Chyitdap é Wunpong amyuzô wì banshoq bang nguingón wángzán nyi kó sháng gaq. 2022 January 29 nyí Laiza TV mai Zaiwa dang é wa ludang pé lé ngò Lahpai Zau San mai shit gyo é ló râ nghut lhê. Ahkui wó gyo yu râ wa ludang pé gi, KIA masat 8 dap mó hkaû Myen gyè gumshan dap pé eq KIA PDF chom pong gyè hpung pé buk lhum é ludang, Nawng E Hku sasana ahtoq tsang jong tsang 12 jongzô pé é jong gyó lamang shagrau hpong kut é ludang eq, mau kyo gyoro zè hana wó htoq lai é yanmai hpaga yhumsing wì no sum nyi é ludang pé lé wó gyo yu râ nghut lhê o. Wunpong Mingdan Shanglot Gyedap masat 8 dap mó hkaû Hopin yàm Kaji Goi má January 28, 12 hkying kô má Dungbyu mau Dungshut gyè wum chat ló é Myen gyè gumshan dap modo hpung pé lé KIA PDF chom pong gyè hpung pé lhom hpung buk é hkyô wó sê yu râ. Haû Myen gyè gumshan dap modo hpung pé gi gyè wum gyè chung zè zoshuq pé htó mù doq ló yanmai KIA PDF chom pong gyè hpung pé lhom hpung buk é hkyô eq haû gyè hpung pé dum sô doq ló yanmai myinhtang dum 1 hkying kô má Lepyin bo yàm má radàm dum lhom buk é hkyô wó sê yu râ. Haû Myen gyè gumshan dap modo 57 mù é hpung pé gi a-ô mau mai Dungbyu mau Dungshut gyè wum chat doq ló é yanmai January 27 nyí má Lepyin wà Mohlu eq Mohan gyoro Nyongkung jowò sum jowò má KIA PDF chom pong gyè hpung pé lhom buk é hkyô wó sê yu râ. Sama wap Nawng E Hku sasana ahtoq tsang, tsang 12 jongzô pé nambat alum ra jong gyó lamang shagrau hpong lé January 28 nyí Nawng E Hku Hkalup hpung noqkuq jong wang má kut é nghut lhê. Hpong gón hpyo má KIC chyung u malai zau mó Chumlut Gun Maw eq rahá wut tô é noqkuq hpung ushuq sará pé eq jong komiti pé, jongzô înu îwa wì eq jongzô pé wanglom mù kut é nghut lhê. Jong gyó lamang shagrau hkam yu bê jongzô pé gi English program má 13 yuq, Myiwa Chinese program má sum yuq, banshoq 18 yuq gyó é hkyô wó sê yu râ. Hpong gón hpyo má KIC chyung u malai zau mó Chumlut Gun Maw mai jong gyó bê jongzô pé lé shitsam mungdang taî é nghut lhê. Ndai anhte nambat amyu sha ni shagrau anhte galaw. Anhte hpaji lam anhte ma sha ni amyu sha ma ni anhte jawng ma ni hpaji ni. Shî jong gyó hpong lé 2021 zan July hkyap má jong gyó râ matú hen tô é nghut kôlhang, masa amyu myu é yanmai 2022 zan January 28 nyí lé sheq jong gyó hpong wó kut é hkyô komiti pé mai wó sê yu râ. Nawng E Hku sasana jong má mhoq byi eq mhoq yung pé eq jong eq seng é hkyô pé lé sarámyhi Malang Htu Seng taî râ. Ngai tsun dan mayu ai lam gaw, anhte a jawng gaw sasana jawng re hte maren anhte a kashu kasha ni gaw shawng nnan sasana myit hte e Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan jahkung nna mungkan hpe daw jau na matu anhte gaw grau nna madung dat ai jawng re hte maren, ya anhte jawng kaw gaw English medium re mi nga tim mung anhte a yak hkak ai lam ni mung kachyi naw nga ai re. Grau nna English medium mung anhte lang ai. Dai hta ya anhte gaw dai Miwa jarit kaw nga ai re majaw anhte Miwa laika ni hpe mung anhte sharin ka ai. Bai nna me dai Myen laika, anhte grau nna anhte amyu sha laika Jinghpaw laika ni hpe anhte madung tawn nna sharin achyin mat wa ai jawng rai nga ai hta e, anhte makam masham ngang kang ai, yawng hpe e Karai Kasang a tsaw ra myit hta e anhte mungkan hpe daw jau ai, anhte grau nna anhte KBC a makam, anhte KBC a sasana rai nga ai hkum dingnum sasana kaw na anhte jawng hpe e woi awn mat wa ai, ma ni hpe e sharin jahpat mat wa ai jawng rai nga ai re ngu di nna jahkum tsup tsun dan mayu ai law. Nawng E Hku sasana ahtoq tsang jong má ahkui u jongzô banshoq 400 yuq chang laika mhoq hkam yu nyi é nghut mù, mhoq sará banshoq 40 yuq nghut é hkyô wó sê yu râ. Myiwa ming gyo gyik pé mai hi lé su zè htoq lai râ matú ahkying myáng nyi é yanmai hpaga yhumsing wì zè banbup htên byuq mù ngùn zè sum no byuq é hkyô dut nyi é lé hpaga yhumsing wì mai wó sê yu râ. Ahkui u Myiwa asuya mai Dungbyu mau tunghkaû é mung gyo nghut é gyik pé má nghoqmyuq, hpungchui, hkawshau eq gotû shi pé madung htoq lai é nghut mù, zè pé lé container karing eq waq lai é hkyô, shî hkyam mai chi ban hpyun bê nghut kôlhang, Myiwa asuya hkyam má radàm dum chi hpyun mù buinyì nyhit nyí dum tô nhang é htâng sheq lai háng nhang é nghut mù, shi pé ban htên byuq é hkyô wó sê yu râ. Covid ana yanmai Myen ming eq mau kyo choq é gyik ra-am nghut é Kampaiti gyik lé gi 2021 zan December 17 nyí, Loije gyik lé gi 2022 zan January 17 nyí lé hpong byi é nghut mù, Mungmi Sinli, Muse Deng Yashango, Chin San Kyawt gyik lé gi 2022 zan November 26 nyí lé Myiwa asuya mai gyik pé lé dum hpong byi é nghut kôlhang, Covid tara yanmai zè htoq lai râ ahkying myáng nyi é yanmai, hpaga kut é mingbyu wì no sum nyi é hkyô wó sê yu râ. Chyitdap é Wunpong amyuzô wì ê, Zaiwa dang é ludang shit kyo hên hap lé bat htoq sum nyí eq bat htoq hkyuq nyí myin Jinghpoq dang é ludang shit kyo byi htâng shit kyo byi nyi zo nghut lhê. Laiza TV lé lhom gyo nyi é chyitdap é Wunpong amyuzô wì banshoq bang, nòhpyo ana-ahkyá mai wó lut luî, nguingón wángzán nyi kó sháng gaq o.